Саатин клубрачӀа чӀимлу баккар. Мукьураг курчӀа дур тувиртавра я кьапа баккар. А тӀиби кӀверана курчӀа халкьни, магазин, клубрачӀа чӀу халкь. ЧӀачӀра памятник чӀундун. ЦичӀа даккар. Ялавгун. Марцуни жагьил таркеших букку лавгун мар Магьачкъаладахъ, Москвалихъ гин. Жу чидаби ци чарабаби, орчуни жучӀа баккар. Жул чӀумур бахъкъуштал куматӀи кӀунтӀат. Ва кули чӀумур. ЧӀимлу баккар, чӀим-чӀим чес. Вана тӀикун лавсун гьамба кӀунтӀат. Ва сил булла азар шурал. Ва агьзар шурал. Вана укуну чагъ. Баврив. Дул белерду бустар гьар кӀунтӀат. Магьачкъаладахъ, Москвалихъ. Нуку белерду учи, ситти чӀугу бухлав. Я белейгу къач.